Hoq waq' servir heb', hoq waq' low heb', hoq hin tx'ox hin kamk'ulal b'ay heb', porque man smojoq que yul jun konob' ti' kayto chi yun yaq'chaj tratar heb' anima axka ti'. Bueno, pero como yamigo xa cham San Juan de Dios ti', yamigo xa sb'a yetoq cham San Juan de Ávila, cham max yab' sprédica. Entonces, axa max yab'on cham San Juan de Ávila que cham San Juan de Dios ti' majan aj b'ay jun lugar tu', max toji, ka max b'et yi'on elteq. Max b'et yi'on elteq, axa max yalon xin: Nani', tix wal jun wochwan ti', xhi cham San Juan de Dios b'ay cham San Juan de Ávila ti', tix wal jun wochwan ti', chi woche wal chi mulnajil yin sb'i komam Dios. Bueno. Haton b'ay tu' chi el yich misión max yi' b'eyoq cham San Juan de Dios ti'. A raíz de que max alji aj yin spixan jun yochwan yilontoq heb' ek'om, heb' anima lanan yilon sya'ilal yet jun tiempoal tu', a raíz de que, porque ha k'apaxoq max maq'laytajoq, max yil sya'ilal, maj lowoq, max kankan yul jun lugar k'amta' b'ay chi wayi, k'amta' jab'oq swatx'ilal. Entonces, ha yet max yilontaq cham jun b'ilk'ulal b'ay jun konob' tu', haton jun tu' max sk'exon snab'al, ka max yaloni: K'amaq, jun ti' man yochwanoq komam Dios. Nani xin, hayin hoq el wal yich jun hin mulnajil, pero hin jatneni axka yochwan komam Dios, xhi. Entonces, man sub'ojoq tzet xyun yel yich jun smulnajil cham San Juan de Dios ti'. B'ab'el max yil kan sya'ilal, y luego, ha b'ay tu' max yilteq tzet ch'an yetal junoq yochwan, tzet yetal svoluntad komam Dios yin sq'inal axka cham San Juan de Dios ti'. Bueno. Kotxa tol buenos wal heyaq'on poner atención he masnil, pero algunos no. Ajaneq wan junoq rato. Aq'eqtoq heq'ab' yib'an sjolom jun anima ayek' hepak'ilal. Yib'an sjolom, yib'an sjolom. Pero aq'eqtoq heq'ab' yib'an sjolom. Manchak'al hex xiwi. Nani txaleq ayteq junoq yuk'is. Ijeq ayteq jayoq no' uk'is b'ay tu'. ¿Ay ma k'am? K'am. Wal toq hin man juj wet ayex. Aq'eq ok heq'ab' yintaq sjolom. Yintaq sjolom. Ha ch'an b'ay tu' chi ajoq smasaje, txaleq ch'an taneq. Nani aq'eq ok heq'ab' yin sk'ul. Ucheq sk'ilis b'ay tu'. Nani mitx'eq heyaqan, heyet, mitx'eq heyaqan. Pero ayaneq nojanoq che mitx'on heyaqan. Ta k'am ch'ay nojanoq, significa que k'am heyaqan. No, no se vale que tol chex ay chotanoq, tol chex ay nojanoq. Iq'aj heq'ab' kan. Pero skab'il, ayex, skab'il heq'ab'. Kaq heyaq'on axka chi wute wetla. Pero más rápido, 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 rapidísimo. Lo más rápido posible. Maktxel k'am chi yiaj sq'ab', toq hin tx'an ek' micrófono yin sjolom. Rápido, rápido, más rápido, más rápido. Más rápido, k'am ch'uj heyin ay heq'ab' hasta que ay noj wala'. Más rápido, más rápido. Ila pax ex. Mal tit no kanx. Ta chi aguantar junxa 10 minutos. Bueno, para abajo. Jil maktxel chi yaq' perder, a ver si son pilas. Jun ti' es fácil. Cuando chi wal jirafa, todos tienen que estar de pie. Cuando chi wal elefante, todos sentados. ¿Xkan heyuj?